یہِ کَرٕ بہٕ یہِ کَتھ بیان کہِ یُس یہِ اعتکاف کَرَن وول چھُ آسان، أمِس کَمہِ آیہِ چھُ اللہ تعالیٰ ہدایت دِوان۔ اور اَتھ سۭتۍ چھُ یہِ تھاوُن یاد، أڑۍ شخص چھِ اعتکاف کَران، پَتہٕ چھِنہٕ تِم مسجد نظرا دِوان، پَتہٕ چھِ تِم بیٚیہِ تی کَران، یہِ تِم ٲسۍ۔ یہِ اعتکاف چھُ اَسہِ اَکھ ہدایتُک اَکھ ذٔریعہٕ۔ اَتھ منٛز چھِ أسۍ پَنُن پان سُدھاران۔ پَتہٕ پَزِ اَسہِ أتھۍ بیسَس پٮ۪ٹھ پَنُن پان برٛونٛہہ کُن تہِ پَکناوُن۔ أسۍ چھِ کَران 10 دۄہَن اعتکاف، قمیٖض یَزار لوگ، ٹوٗپۍ لٲج، دٲر تھٲو، اعتکاف منٛز درٛاو، پَتہٕ چھِ بیٚیہِ آسان تِتھُے یِتھُے اوس۔ نہ نٮ۪ماز، پَتہٕ بیٚیہِ لٮ۪کہٕ لٮ۪کھ، کینٛہہ تام باقٕے چیٖز، لوٚنٛڈَن سۭتۍ پَکُن، چھُنہ؟ پَتہٕ گژھِ نہٕ تہِ گژھُن، یہِ گژھِ پَتہٕ اَمیُک تقدُس برقرار تھاوُن۔ تو فرماوان اَکھ شخص اوس، یہِ اوس ژوٗر، کیٛاہ اوس؟ تُہۍ چھِو توجہ، ٲخری کَتھ کَرٕ بہٕ، اَمہِ پَتہٕ کَرو أسۍ نٮ۪ماز ادا۔ یہِ اوس ژوٗر، کیٛاہ اوس؟ فرماوان اَکہِ ساتہٕ آو أمِس اِرادٕ، دوٚپُن، بہٕ چھُس لۄکچہِ لۄکچہِ ژوٗر کَران، مےٚ چھُنہٕ فٲیدٕ یِوان۔ شوٹھَس پَزِ آز بٔڑ پَہَم ژوٗرا کَرٕنۍ، یُتھ کینٛژَس کالَس پَتہٕ آرام۔ یہِ اوس ژوٗر، أمۍ دوٚپ، بہٕ چھُس کَران لۄکچہِ لۄکچہِ ژوٗر، حٲصِل چھُنہٕ گژھان، آز کیٛاہ کَرٕ بہٕ وۄنۍ؟ توجہ، آز کَرٕ بہٕ بٔڑ ژوٗر، تاکہِ پَتہٕ کَرٕ بہٕ آرام۔ شاباش، پَتہٕ کَرٕ بہٕ، مےٚ میلہِ فٲیدٕ، پَتہٕ کَرٕ بہٕ آرام۔ فرماوان، یہِ چھُ گژھان أکِس بادشاہ سٕنٛدِس گرس منٛز ژوٗر کرنہٕ خٲطرٕ۔ تَتی چھُ مال آسان، چھُنہ آسان؟ ییٚلہِ ژوٗر کرنہٕ خٲطرٕ چھُ گژھان، اَتہِ چھُ آسان بادشاہ تہٕ بیٚیہِ أمۍ سٕنٛدۍ خاندارٮ۪ن، یِم چھِ آسان پننِس کمرس منٛز گُفتگوٗ کران۔ کیٛاہ چھِ آسان کران؟ فرماوان، یِم چھِ گُفتگوٗ آسان کران، یہِ ژوٗر چھُ یِہٕنٛز کَتھ آسان بوزان۔ یِم چھِنہ خیال تھاوان۔ یُتھُے یِہٕنٛز کَتھ چھِ بوزان، فرماوان، یِم چھِ کران کَتھٕ، یہِ خاندارٮ۪ن چھِ پننِس بادشاہس وَنان، أمۍ چھِس کہِ اَسہِ چھِ کوٗر، یہِ چھِ بالغ گٔمٕژ، یہِ چھِ خانٛدرَس لایق گٔمٕژ، یہِ چھِ جوان گٔمٕژ، اَسہِ پَزِ أمِس وۄنۍ نِکاح کَرُن، مگر أسۍ کَرو أمِس کٲنٛسہِ نیک لٔڑکَس سۭتۍ۔ یہِ ووٚتھُس خانٛدار، یعنی بادشاہ، دوٚپنَس، آ، یِہَن چھُ پوٚز، اَسہِ چھَنہٕ مالٕچ ضروٗرت، اَسہِ چھُ اللہ تعالیٰ ہَن واریاہ سوٗزمُت، أسۍ کَرو کما کم کوٗشِش، اَسہِ گوٚژھ نیکوکار لٔڑکہٕ میلُن، اگر کانٛہہ نیکوکار لٔڑکہٕ میلیو، أسۍ ژھٕنو أمِس نِکاح کٔرِتھ۔ یِم چھِ یِہوٚے کَتھ کَران تہٕ ژوٗرَس کیٛاہ چھُ اِرادٕ؟ سٲری ؤنِو، ژوٗر کرنُک، لۄکٹُے نہٕ، أمۍ چھُ پٕلان کوٚرمُت بٔڑ ژوٗر کرنُک۔ مگر یُتھُے أمۍ یِم کَتھٕ بوزٕ، گُفتگوٗ بوٗز، فرماوان أمۍ بدلو اِرادَے۔ دوٚپُن، چھُنہ صلاح بہٕ بَنہٕ نیک؟ شاباش، بہٕ کیٛاہ بَنہٕ؟ کَمہِ خٲطرٕ؟ تاکہِ بادشاہ کَرِ پننہِ کورِ نِکاح مےٚ سۭتۍ۔ فرماوان، یہِ درٛاو واپس۔ یُتھُے گرٕ گوٚو، أمۍ لگوو بُزرگی ہُنٛد لِباس۔ گوٚو أکِس، یُس زَن بادشاہَس مکان چھُ، أتھۍ مکانَس لَرِ چھِ نزدیٖک اکھ مسجد، گوٚو أتھۍ مسجد منٛز۔ گوٚو أتھۍ، فرماوان چھُ أتھۍ مسجد منٛز ذِکر و اذکار کران، دروٗد پران، نوٲفِل پران، عبادت کران، باقٕے چیٖز کثرت کران۔ کیازِ؟ سٲری لوٗکھ وٕچھن، یہِ چھُ واریاہ مُتقی۔ اور یہِ خبر کَس نِش واتہِ؟ بادشاہس نِش۔ اور بادشاہ کیٛاہ کَرِ؟ سُہ کَرِ پننہِ کورِ نِکاح مےٚ سۭتۍ۔ ییٚلہِ نیکی چھُ زیادٕ زیادٕ کران، نفلہٕ پران، باقٕے چیٖز، ساروٕے لوٗکو وٕچھ نا، خبر کوٚت وٲژ؟ بادشاہس نِش۔ لُکن چھِ پتہ لگان، بادشاہ چھُ یِتھ پٲٹھۍ، أمِس چھُ نِکاح کرُن کورِ۔ یِمو دوٚپ بادشاہس، فلٲنۍ شخص حظ چھُ مسجد منٛز آمُت، أمِس ہیوٗ نیکا تہِ چھُنہٕ، یہِ حظ چھُ دۄہس راتس آسان مسجد منٛز نٮ۪ماز پران، عبادت کران۔ یُتھُے ؤزیٖرن یہِ پیغام واتنوو، فرمووُن بادشاہن، دوٚپُس ژٕ کر کٲم، ژٕ نہِ أمِس کینٛہہ تحائف، ژٕ نہِ أمِس کینٛہہ تحائف، یعنی تحفہٕ نِس، اور بیٚیہِ دِس نِکہُک پیغام۔ دوٚپُس بادشاہ چھُ وَنان، بہٕ کَرٕ پننہِ کورِ نِکاح۔ یہِ اوس نا نیکٕے ژھانڈان، أمِس میلیو نا نیک۔ فرماوان، ییٚلہِ وۄنۍ یہِ بادشاہ چھُ أمِس ؤزیٖرس سۭتۍ پیغام سوزان، ؤزیٖر چھُ أمِس شخصس نِش حٲضِر گژھان، دَپان چھُس، بہٕ حظ سوٗزُس بادشاہن، بہٕ چھُس اکھ ؤزیٖر، بہٕ سوٗزُس بادشاہن پننہِ طرفہٕ، تٔمۍ سوٗزی ژےٚ کینٛہہ تحفہٕ، اور اَتھ سۭتۍ سۭتۍ چھُے ژےٚ بیٚیہِ اکھ پیغام۔ کیٛاہ أمِس چھا تحفس سۭتۍ غرض کِنہٕ پیغامس سۭتۍ؟ نہ، سٲری ؤنِو، پیغامس سۭتۍ چھُس نا۔ یُتھُے أمۍ ؤزیٖرن دوٚپُس أمِس، پیغام چھُ یہِ، بادشاہ چھُ دَپان، بہٕ کَرٕ پننہِ کورِ نِکاح ژےٚ سۭتۍ، تِکیازِ ژٕ چھُکھ نیک، سُہ اوس ژھانڈنٕے نیکوکار، لہذا ژٕ چھُکھ نیک، تٔمِس چھُ پتہ لٔجمٕژ، ژٕ چھُکھ نیکوکار، سُہ چھُ یژھان پننہِ کورِ نِکاح کَرُن ژےٚ سۭتۍ۔ یہِ کیٛاہ گژھِ کَرُن؟ اَتٮ۪تھ سٔمجھِو، یہِ کیٛاہ گژھِ کَرُن؟ یہِ گژھِ نا وۄٹہٕ تُلُن، یہِ گژھِ نا خۄش گژھُن، یہِ گژھِ نا دَپُن، اَہَن حظ، ٹھیٖک چھُ، بہٕ حظ چھُس، مےٚ ؤنِو کَر کَرُن نِکاح، مےٚ دِیِو ڈیٹ لیٖکھِتھ جلدی پَہَم، بہٕ اوسُس أتھۍ پرٛاران، گژھِ نا وَنُن؟ وۄنۍ وَنُن گژھِ کِنہٕ نہٕ؟ مگر وٕچھِو رۄب سٕنٛز عنایت، وٕچھِو رۄب سُنٛد فضل، رۄب سُنٛد کمال، رۄب سُنٛد ہدایت کیٛاہ چھُ آسان۔ فرماوان أمۍ دوٚپُس، دوٚپنَس بہٕ وَنَے ژےٚ اَکھ کَتھا۔ دوٚپنَس وَن حظ۔ دوٚپنَس مےٚ چھُنہٕ نِکاح منظوٗر۔ اللہ اکبر۔ مےٚ چھُنہٕ نِکاح منظوٗر۔ دوٚپنَس، کیٛازِ چھُنہٕ نِکاح منظوٗر؟ دوٚپنَس، ژےٚ چھُے بہٕ باسان نیک، مگر بہٕ چھُسے نہٕ نیک۔ مےٚ کوٚرُے یہِ اَکھ ڈرٛاما۔ مےٚ کَریو، مےٚ بوٗز بادشاہ چھُ یِتھ پٲٹھۍ یَژھان پننہِ کورِ خٲطرٕ نیکوکار۔ مےٚ لاجے اَوَے نیکی کَرنہِ۔ بہٕ چھُسے نہٕ نیکوکار، بہٕ چھُسے لَگان ژوٗر کَران۔ بہٕ چھُسے اَکھ ڈاکوٗ، بہٕ چھُسے اَکھ ژوٗر۔ لہذا اَتھ غلط فہمی منٛز مہٕ روز۔ بادشاہَس باسیو، بہٕ چھُس نیک، مگر یہِ چھُنہٕ حقیٖقت۔ حقیٖقت کیٛاہ چھِ؟ حقیٖقت چھِ، بہٕ چھُس، لہذا مےٚ چھُنہٕ یہِ منظوٗر۔ فرماوان یہِ ؤزیٖر ووٚتھُس دوٚپنَس، اَدٕ اگر وۄنۍ ژےٚ ٲختی تہِ کوٚرُتھ، مگر ژےٚ آفر چھُ یہِ، چھُس نا؟ بادشاہَس کَتہِ چھِ پَے ژےٚ کیٛاہ کوٚرُتھ؟ چھِ مےٚ یوت پَے، بہٕ وَنہٕ سٕے نہٕ۔ کر قبوٗل تہٕ کر نِکاح۔ ژٕ اوٚتام اوسُکھ تمنا کران، ژےٚ اَمہِ خٲطرٕ ییٖژاہ مشقت کٔرٕتھ، ژےٚ مسجدِ منٛز عبادت کٔرٕتھ، وۄنۍ کر ژٕ یہِ قبوٗل، کر ژٕ نِکاح۔ فرماوان یہِ ووٚتھُس جواب دِنس، وۄنۍ یِیَم نہٕ نِکاحس سُہ مَزٕ کینٛہہ، یُس مَزٕ رۄب سٕنٛدِس عبادتس منٛز آو۔ یُس مَزٕ مےٚ رۄب سٕنٛدِس گرس منٛز عبادت کرنس آو، یُس مَزٕ مےٚ نوٲفِل پرنس، باقٕے ذِکر و اذکار کرنس آو، سُہ مَزٕ یی نہٕ وۄنۍ أمِس کورِ سۭتۍ نِکاح کرنس۔ مےٚ گٔے تِم سٲری تمنا ختم، مےٚ ترٛایو وۄنۍ ژوٗرٕ تہِ، بہٕ چھُس وۄنۍ توبہٕ کران کہِ اللہ تعالیٰ گوٚژھ میانٮ۪ن گۄنہَن مغفرت کرُن۔ بہٕ کَرٕ نہٕ وۄنۍ ژوٗر تہِ، نہ کَرٕ بہٕ وۄنۍ نِکاح تہِ کِہیٖنۍ، بلکہِ بہٕ کَرٕ رۄب سٕنٛز عبادت۔ یہِ کَمہِ سۭتۍ؟ ییٚلہِ رۄب سٕنٛدِس گرس منٛز ٹھہریو، اَتی کٔرٕن عبادت۔ اوس یہِ ژوٗر، یہِ تہِ ٲس ژوٗرٕے، یہِ کَرے أمۍ ڈونٛگ، اوس نہ، مگر اللہ تعالیٰ ہن دیُتُس ہدایت۔ کَمہِ سۭتۍ؟ ییٚلہِ یہِ مسجد منٛز ٹھہریو۔ لہذا یِم اعتکاف کرن وٲلۍ آسن، ییٚلہِ یِم تہِ، یِم ما چھِ ژوٗر آسان، یِم ما چھِ شرٲبۍ آسان، یِم حظ اعتکافس منٛز، ژوٗر چھِ اَتہِ اعتکافس اژان؟ نہ، رُتُے چھُ اژان۔ تو ییٚلہِ وۄنۍ یہِ ژوٗر رۄب سٕنٛدِس گرس منٛز بیٚہہِ، اعتکاف کوٚرُن نہٕ کینٛہہ، کینٛژس وقتس خٲطرٕ عبادت کرِ، أمۍ سُنٛد دل بدلایہِ اللہ تعالیٰ، أمِس کرِ اللہ تعالیٰ ہدایت۔ اب جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے نیک انسان اس اللہ تعالیٰ کے گھر میں 10 دن ٹھہر کر رب کی عبادت کرے گا، تٔمِس انسان سُنٛد حال کیٛاہ آسہِ؟ تٔمِس کرِ نا اللہ تعالیٰ رحم؟ تٔمِس کرِ نا اللہ تعالیٰ ہدایت؟ لہذا أسۍ منٛگو دعا، اللہ تعالیٰ کٔرِن اعتکاف کرن والٮ۪ن تہِ ہدایت اور اَسہِ تہِ کٔرِن ہدایت۔ یِم یَتھ اعتکاف کرنہٕ خٲطرٕ ریڈی چھِ، تیار چھِ، اللہ تعالیٰ دِیِن تِمن تار، اللہ تعالیٰ کٔرِنکھ اَمیُک اجر عطا۔ پروردگار عالمیٖنہ، یِم نہٕ تیار چھِ، اَسہِ تہِ یژھ اعتکاف کرُن، رب العالمیٖنہ سٲنِس حالس پٮ۪ٹھ کر رحم، سٲنِس اہل و عیالس پٮ۪ٹھ کر رحم۔ پروردگار عالمیٖنہ سٲنۍ نیک حاجات کر روا۔ وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.